Sma jini gede se masi appeal khlaima baodu. Jini osom gede ni sin. Bes kala jini Dimasarao la herese gnang dongba, herese rang ri dongyarao bangba. Odebani mlailai government job dangyarao bo khom, hamba hamba contractor dangyarao bo khom, politician, hamba hamba politician mlairao bo khom, odebani jini subung buthu maximum danghi ji phuriyarao ni banglo base. Odebani ang baodu, nisi কাৰ্বি আংলং ডিফুতে মেডিকেল ডক্টৰ হ'ব পাৰে। লগে লগে within 5 years, we have to establish new veterinary college at Manja. We have to establish agriculture college in West Karbi Anglong. গতিকে এগ্ৰিকালচাৰ কলেজটো ইয়াত হ'ব, ভেটেৰিনেৰী কলেজটো হ'ব, যে কাৰ্বি আংলঙতে গোটেইখিনি হ'ব। আৰু সেই 5টা বছৰত ইয়াত আপোনালোকে দেখা পাব full-fledged central university হ'ব। ইয়াতে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত ষ্টেট ইউনিভাৰ্চিটি হ'ব। ফৰেষ্ট, কোনোবাই যদি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টত যদি পঢ়িব লাগে, আগতে আমি ডেৰাডুন পঢ়িব লাগে। কাৰ্বি আংলঙৰ ষ্টুডেণ্টবিলাক বহুতো ডেৰাডুন পঢ়িবলৈ যায়, কিন্তু ইয়াত কাৰ্বি আংলঙতে এবাৰ ফৰেষ্ট কলেজত হ'ব। ইয়াত কোনোবা ছোৱালীয়ে যদি hotel management training institute যদি পঢ়িব বিচাৰিছে, hotel training, management training institute-ৰ ডিফুতে হ'ব। গতিকে কাৰ্বি আংলঙত আমি যিমানখিনি এডুকেশ্যনেল ইনষ্টিটিউশ্যনত এটা নিউ জেনেৰেশ্যনৰ কাৰণে আমি কাম কৰি আহিছোঁ টিম কাৰ্বি আংলঙে। আৰু এইটো পৃথিৱীৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয়, dynamic and energetic honourable Prime Minister-ৰ আশীৰ্বাদ, লগতে অসমত জনপ্ৰিয় চিফ মিনিষ্টাৰ ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ আশীৰ্বাদত সেই 5টা বছৰত কাৰ্বি আংলঙৰ এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত বহুত পৰিৱৰ্তন আপোনালোকে দেখা পাব। আৰু আমি এতিয়া একেলগে যে কাৰ্বি, ডিমাচা এই পিচফুল হ'ব লাগে। আমি আন্দোলন নোহোৱাকৈ, মুভমেণ্ট নকৰাকৈ আমি মেডিকেল কলেজ পাইছোঁ। মুভমেণ্ট নকৰাকৈ, আন্দোলন নোহোৱাকৈ আমি ভেটেৰিনেৰী কলেজ পাইছোঁ। আন্দোলন নকৰাকৈ, মুভমেণ্ট নকৰাকৈ আমি এগ্ৰিকালচাৰ কলেজ পাইছোঁ। আৰু আন্দোলন নকৰাকৈ আমি বহুতো ইয়াত ল' কলেজ পাব, ইয়াতে কাম কৰি আছে। Within 2 years-তে ল' কলেজ আপোনালোকে পঢ়িব পাৰিব। ল' বেকগ্ৰাউণ্ড থাকিব লাগিব যদি পলিটিক্স হয়। আজি তিলোত্তমা বাইদেউ ইয়াতে, তেওঁ ল' বেকগ্ৰাউণ্ড আছে। গতিকে পলিটিক্সতো আজিকালি পঢ়িলে ল' বেকগ্ৰাউণ্ডো থাকিব লাগে। আমিতো নাই, মইতো নাই, কিন্তু তোমালোকে থাকিব লাগিব। এইটো ইয়াত যিমানখিনি ষ্টুডেণ্ট আছে, ল' বেকগ্ৰাউণ্ড থকাটো ভাল। মোৰ ল'ৰাও কৈছোঁ যে তুমি ডিগ্ৰী পাছ কৰাৰ পিছত সৰু ল'ৰাটোতে আকৌ ল' পঢ়িব লাগে, LLB পঢ়িব লাগে। ডিফুত ইয়াত ল' কলেজ, government law college হ'ব। আৰু government B.Ed college-ত ডংকামোকাম এটা কাম চলি আছে, এটা অহা বছৰ আমি ইনঅগুৰেশ্যন কৰিব পাৰিম। ডায়েট কলেজ হ'ব কাৰ্বি আংলঙতে। পলিটেকনিকটো আছে, আপোনালোকে দেখা পাব। বোকাজানতো কাম কমপ্লিট হৈছে আৰু ডিফুটো চলি আছে। ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজ হ'ব। গতিকে আমি সেই 5টা বছৰৰ এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত আমি বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট দিম। গতিকে আপোনালোকে ছাপোৰ্ট দিব লাগে, কোঅপাৰেশ্যন কৰিব লাগিব। মই বেছি নকওঁ, মই মানে বিদায় লওঁ। মানে এটা দিল্লী টিম মোৰ চেম্বাৰত বহি আছে। এগ্ৰিকালচাৰ কলেজ আৰু ভেটেৰিনেৰী কলেজ কাৰণে তেওঁলোকৰ কমিটি আছে। সেই কমিটিবিলাকৰ এতিয়া মই ছেক্ৰেটেৰীবিলাকক গোটেইখিনি মিটিং কৰিব দিছোঁ। এতিয়া মিটিং শেষ হোৱাৰ পিছত আকৌ মোৰ লগত তেওঁলোকে আকৌ ডিছকাছ কৰিব। তাতে মোৰ চেম্বাৰতে ৰখি আছে। তাৰপিছত ইয়াৰ পিছত আকৌ আমি দিল্লীৰ পৰা কমিশ্যনাৰ ছেক্ৰেটেৰী মাতি টাউন কমিটিবিলাকত ডেভেলপ কৰিবৰ কাৰণে আকৌ এটা মিটিং আছে তাতে 1টা বজাৰ পৰা। গতিকে মই ইয়াত যিমানখিনি ষ্টুডেণ্টছ আছে, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং মোৰ সমষ্টিৰ পৰা আহিছে, ইয়াতে প্ৰেচিডেণ্ট ডাঙৰীয়া কৈছে, ইয়াৰ গোটেইখিনি আমি এতিয়া, ইয়াত যিমানখিনি ট্ৰাইবছ আছে কাৰ্বি আংলঙত, আমি এটা কাজিয়া কৰিব নালাগিব। সংঘাত এই বস্তুটো যোৱা 5টা বছৰ নাই। এতিয়া ডিমাচা ছোৱালীও কাৰ্বি লগত বিয়া হ'ব লাগে, কৰিব নে নকৰে? কাৰ্বি ছোৱালীও ডিমাচা ল'ৰাবিলাক বিয়া কৰিব। মোৰ ছোৱালীয়ে আছে, ডিমাচা ল'ৰাৰ কাৰণে দি দিম এতিয়া। হ'ব, কিন্তু সৰু আছে, এতিয়ালৈকে এবাৰে নাৰ্চাৰী পঢ়ি আছে, অলপ আৰু লাগিব, সময় লাগিব। গতিকে কাৰ্বি ডিমাচা এতিয়া সংঘাত হ'ব নালাগে, একেলগে ফূৰ্তি হ'ব লাগিব, হয়নে নহয়? এতিয়া আগতে ডিমাচাবিলাকৰ লোকৰ লগত বিয়া কৰিব নোৱাৰে বুলি কয়, হয়, কয় নে নকয়? এই কাৰ্বি ডিমাচা একেলগে থাকিব লাগিব আমি কাৰ্বি আংলঙত, আৰু ডিমাচাও একেলগে আমি কাম কৰিব লাগিব। কাৰ্বি আংলঙৰ ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত আমি একেলগে কাম কৰিব লাগিব। আমি পিচফুল লাগিব, আৰু আমি unitedly we want to establish peace, unity and harmony in Karbi Anglong and Dima Hasao. Thank you. Thank you to all. Conclude my speech. Many, many thanks. Nisi khrip bo bajai dai yama. Sorry, kalau আমাৰ 19 ধনশিৰি সমষ্টিৰ MAC তিলোত্তমা বাইদেউ ইয়াত আহিছে। MAC-বিলাক ইয়াত আহি উপস্থিত হৈছে। গতিকে আজি আমি ইয়াত first session felicitation programme শেষ হোৱাৰ লগে লগে আজি ছেকেণ্ড ছেশ্যনো আছে। ছেকেণ্ড ছেশ্যনত আমি career counselling programme ৰাখিছোঁ। Career counselling programme-ত আমাৰ ৰিচ'ৰ্চ পাৰ্চন আহিছে, ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজৰ ইংলিছ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ HOD মেডাম, মেথিউৰিনা হুছেইন মেডাম ইয়াত আহি উপস্থিত হৈছে। লগতে বিশ্বনাথ কলেজৰ এছিষ্টেণ্ট প্ৰফেচাৰ মিছ শিৱাশ্ৰী হোজাই, তেখেতেও ইয়াত আহি উপস্থিত হৈছে। MSME-ৰ এছিষ্টেণ্ট ডাইৰেক্টৰ অৰুণ দীপচা ছাৰো ইয়াত আহি উপস্থিত হৈছে as a resource person. সিহঁতে আজি ইয়াত আমাৰ ষ্টুডেণ্টছ লগত, মেট্ৰিক পাছ আৰু higher secondary pass students-বিলাকৰ লগত ইয়াত career counselling programme ৰাখিব। কিয়নো আমাৰ ষ্টুডেণ্টছবিলাক higher secondary pass হোৱাৰ পাছত সিহঁতে কি ভাল লাইনত গ'লে ভাল হ'ব, কি স্ক'প ল'লে সিহঁতে ভাল হ'ব, এইবিলাক আমাৰ ষ্টুডেণ্টছবিলাক বহুত ভিতৰৰ অঞ্চলৰ পৰাও ষ্টুডেণ্টছবিলাক আছে। গতিকে আমাৰ গাৰ্জেনছবিলাকেও ভালকৈ গাইড দিব নোৱাৰাৰ কাৰণে বা নিজেও এটা ভাল গাইড ল'ব নোৱাৰাৰ কাৰণে, ভিতৰৰ অঞ্চলৰ পৰা থকাৰ কাৰণে তেনেকুৱা ষ্টুডেণ্টছবিলাক বহুত ভাল ভাল স্ক'প এটা মিছ কৰে। গতিকে আমি ইয়াত আহি career counselling programme-ও ৰাখিছোঁ। আৰু এই career counselling programme-টো আমি প্ৰত্যেক মাহে ৰাখিম বুলিও আমি আজি এই মঞ্চৰ পৰা মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। বেলেগ বেলেগ ঠাইত আমি career counselling programme কৰিম, আমি সদৌ ডিমাচা ছাত্ৰ সন্থা কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিৰ পৰা। আজি ইয়াত more than 200 students ইয়াত আজি প্ৰেজেণ্ট হৈছে। 250 প্লাছ আছে গোটেই ষ্টুডেণ্টছ, মেট্ৰিক আৰু হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী লগত পাছ হোৱা। তাৰে মাজত বহুত ষ্টুডেণ্টছো আজি বেলেগ বেলেগ ইণ্টাৰ্ণশ্বিপ ট্ৰেইনিং কাৰণে, সিহঁতৰ ক্লাছ অ'পেন হোৱাৰ কাৰণে বাহিৰত যোৱা ষ্টুডেণ্টছবিলাক আজি ইয়াত আহিব নোৱাৰিলে। গতিকে আহিব নোৱাৰিলেও আমি ইয়াৰ পৰা মেছেজ দিছোঁ যে যিমানখিনি ইহঁতৰ ফেলিচিটেশ্যন প্ৰগ্ৰামত আমি যি প্ৰেজেণ্ট দিছোঁ, এই প্ৰেজেণ্টবিলাক আমি সিহঁতৰ ঘৰত লৈ আমি প্ৰেজেণ্ট দিম। ক'ৰ ক'ৰ ষ্টুডেণ্ট আহি ইয়াতে আজি উপস্থিত হৈছে? ষ্টুডেণ্টছ টুমপ্ৰেং, হাৱাইপুৰ, মহংদিজুৱা, হাওৰাঘাট, বকলীয়া, লাংচুলিত ছাইডৰ আমাৰ হোজাইপুৰ, নীলাপুৰ, যিমান এইফালে আছে, তাৰপিছত ধনশিৰি, দলদলি, যিমানখিনি কাৰ্বি আংলঙত য'ত ডিমাচা বসবাস কৰি পেলাই থাকি আছে, চব ঠাইৰ পৰা আজি ইয়াত ষ্টুডেণ্টছ। মানে এপ্লাই কৰিছা Diphu Government College? How many of you have applied? Just raise your hands. Okay. Means in higher secondary নে degree? Higher secondary. Okay, those who are in degree, let me tell you, the degree 5th, 6th and 8th admission আছে. And then junior degree. Ang student. Nunjar serang 18 class phori kedai thai. Ang do mane next generation thilo thire. Ang pasang kun thire do. Nam thili phorikha baba thilo pola do class 1 sen kedai, class 2. Ang do 18 class sen. To thila mane bo mas mane example se. Aims and objective khrip dong re ha. Ani ar rado hi ani ang se es jaba bani, ani bo aims and objective change jaba bani. Keban keban aim dong, ano goal bani bang lakhana nadi khlaima, khlaiya life ha interesting engineering ha thang nadi khlaima. Ang mechanical ha interested, mane ang ansan sung gari slam re. Baba ni bike brand slamba ang dong hawa. Ole bani maybe ang mechanical hapa, gari interested, engine brand ang ansan sung mithira. Sekarang se two stroke, four stroke thiya barang khang ansan sung mithira before engineering. Ole bani maybe general jam bosi, ili quota sota niya ha, ili quota sota niya, ST hill bo niya, ST plain bo niya, general bosi ang jodi campus sing ha, ani interview no best se bosi. Ang Tata Motors ni jitu bosi ang recruitment team buthu ang hamjao bosi nengkha ang nadi singkha about engine. Ang clear thibu. Ole mane maybe ang de bosi thane SPP mane CPI de khe lawyer semo. Mane blind abo. Ang la knowledge thai sudah, Dhansiri kothal korin thai sudah. Blind abo ang mane bosi 10 points da. Bosi class 30 marks ko mare ang 10 mark na last jaima. Ang jodi 1 mark ko kom thebo ang la 10 points bani mane ang point era kom jare. Thebo interview ha ni best abo se. Ha. Iya khela technical knowledge, practical knowledge. Practical khub important. Sosini ni dong just normal language ra adda mari kha phaikha purge ol niya. Char practically o mithi nama. Char nadi engineering habo jong ole practically knowledge besi nama ang do habo. Khrip jodi jar khuj na re electrical, mechanical ses. Ado as a father, mane as a husband khela jong dula plumber, electrician, cook. Khrip jodi jama nang do, kan neni jama nang do, khrip jodi driver, khrip jodi jama nang do. Mane responsibility phai ondo ba, ha. Kolai se, ar mane life ho paina olai pangbi, ups and down jaba mo. Aru mane social responsibility ang bo realise kha dini ba lecture khanakha. Ebo dini EM buthu, MAC buthu phaiyabo bosi thiya karo jadu. Hoito masmani ang sensa wale phaiba, niyala ang saudan phandala, laisi phuri khani jadu. Laisi phuri khani nong asaba ni asaba ha survive jama. Olen jai Delhi ya dong labo, 9 years job dong ha bai je thebo. Socially disconnected jama badu. Ha, ar family era ha, wife era, family era hina badu la nong bai je dong labo gre. Nor hingke pasang first mana example de apa locally job dama thede masmani bo bisi higher study khlai de masmani problem nai mana de masang mana ban do option dong to. Ebon laisi phuria bola olai ha. To ang ar mase ebon job to la ar mana keben interested job sa ang khlai ba. To na subungon thiru sakuri dan dada malste. To ne change lang ha mana na sakuri klen phuriwa mo. Phurima sakuri lama kesa keben jaga dong arna. Ekdam mane keben company mayo maikha engineering research centre ang dongba se Tata Motors ni. As a ar mane I always ang teaching jama mijing ya, ha. Ang nadi jama mijing ya bon jare ha. Kintu ani aju bo teacher, babo teacher, ang teacher jama mijing ya. After BE ang bo lecturership maikha APSC through, M.Tech khlai se bang maikha. Ang JEC ha mo 2007 e joining. December athe joining khlaiya kha. Ang la tat them ne ma duita job maikha, tinta total, ar duita total dong. Tata Motors thangla, because I am interested for mechanical engineering, ha, ora gari sari selama interested, technical, ar teacher khlai ma, thik hai. Thik hai, basically bad luck. After 3 years, ora company ha, ang teaching no khlai ma nang bose. Jitu BE, barabar insung, IIT insung jala, ba Assam jala, sere se GT phai re, pon trainer ang no jama nang bo, technical. Ang bo ba hager thiya. Ode phir bo du technical job hager khati. Ko do ba ang do dum MSME ha. Jung bo motivate khlaima, awareness khlaima. Tore sakuri daman niya. Sakuri hager re, nung business dam. Industry line phai. Bose thire ang bo. Duha bo ultimately ang era sunghi teaching time na mane suru mana ang. Ang life mana ang hager ban suliya. Nadi ko hamje bodo bonu ani. Mane ang kopalan da honai ba. Made ron ri hanai ba. Dola ang bole mane jung planning khlai do, ang suggestion ba itu government ko miya bo ang EM betul thiba. Bede jung changes khlai ma Dimasarao. Dimasarao jaga ho. Directly thikha mane hamjo jama. Ha. Ole mane ang bo mase mane vision nukha. To, for example, ebo jung Bokajan nai khala bisli basi independent, strong Bokajan area dong laba. Karbi Anglong theo basi khrip sari phana sarao nanda niya basi. Why? Politically, economically, socially. Bedehe. Just because ora industry boundary lo. Boha jang bo paine example thiba Dhansiri sombhob thire, jung Dhansiri habo jung industrial estate bang khulima nare. Industrial estate bang khulima nangma, ole industry phaima, jini subung bang khusi dam bo maima, business develop jama, jung independently strong Dhansiri jama. Jini Dimasarao ni center jama ora ha. Jung bo bede khlaima thikhala, ko, jung du, ojang le jung du last village of Assam thikhala, jung da Kothalguri nu khlaire, Dojung ho khlaire, Kherbari khlaire, last thana jung bonu. Dhansiri area no, last Dhansiri town, last town of Assam thede, Dhansiri jama. Ulta side pao nangma je, jing jodi develop khlai thena, first town of Assam thede Dhansiri jama se. Ina thele, duha jodi jung North Eastern, East plan thede, Myanmar, Thailand, Burma, jung jada, Imphal jai, Nagaland jai, habar thede, Dhansiri kono maima se. Pase ibu bostu road map ko jung slaman try khlaiba, ang always jung meeting haba thire ang Dhansiri ya ibu highway ko nap khlairi jung direct Nagaland jang or bridge slamri economically jung develop jama industrial estate pa khamri mana. Ole bo vision bo anem dong labo dong. To ole ban ang bo nang khudu as a father, as a husband ang bo khusi bo dong do plus society ni as a social responsibility hisab ang bo. Duha de mane subung thire industries khuli mana try khlai. Ar jung do Dhansiri eli khuli, ko eli dang thire. Dhansiri esen niya, not only Dhansiri, as a job lang la, ibu dole tilang Dimasa somaj do manjai language thiba, thibo. Jung do keben keben jaga bo industrial estate bang develop khlai. Ang thibo individually basada ang isli, iba thada ang isli khusi dang ya. Thibo le as a whole, government ni phanda jiru scheme labu do, ole bo mane khusi dang do, do. Thiala, first of all, ang once again, ang basole thikha ban thikha boring jama. Ang baino baino jarni khani sung nusi khrip khobo ar hamsi phuri elip masi nusi masi stage par jakha life ni, ole bana nusi khrip khobo ang hamjamo khajar eladu. Nusi do masi masi Dimasa bai importance, jini jula population bangya, jini education jidu literacy rate ha jung haya jade ole bana no kha down khlaima nangya, malai thani jung ban laisi rung do laisi rung yeba giri jinde jung khrip educated se. Ole bani, ar Dimasarao population bai masi masi important se. Masi masa in jobo jana family phanda important se. Ole bani jadi ba datham rode. Jungla loss jama se. Masi masi Dimasa bai important se. Ini CM la thilaka nusikala. Nusikala, mana sakam no ja bari tu. Bola jung bo khrip thilai lama ha. Duha jini students maximum butu town area ki urban area ni phrang de kom jadao. Nolai giden phrang nung phaiba bangdao. To nolai ha nisini first bo dukhu jetu maidu porimani klehi masi nadi chide ole apke college ni grao khe ning chinang. Jini elei doctor rao dong, ba nurse rao dong, paramedicals butubo dong. Thikhabo doctor ha saosi gini dongnai do, Dimasa, Dimajik rao. Dimasa la bula saosi sning. Odehe Dimajik rao de bri bung alai dong. To gibin jadi rao khe naikha thikhade, baini bangbe busi. Asap khe naila. Odebani ang bodu je mithi jaoya. Jing jini bising asning jing mithi lailaba. Je Dimasarao ibo de ibo ha dong, ibo de ibo ha dong. Asabo stream ni grao thila, asabo department ni grao thila. Saosi gini khe sining jing lai yaosi e dada phunu phuba. To mlai jadi khe naiseng. Khrip department habo biri buma ode khlai dada. Odebani nadi ni khlai jing agwai phiya ba pora ha laisi ha. Bo khe ang jar analysis ang khlai dada naiya ba jakha thikhade. Nisini first of all, guidance khaisa giriba. Yeah, guidance khaisa giri. Ode main bo guidance la ang jeta nudu, noha maima nangbe. Buma bupha ni phrang. Jini bahut buma bupha kom dong, like family jahat ning, dei ega suda da khamlai, phori, phorima kham, ode khlai thiyarao udu kom janai du, ang bao du. Jeta guidance nisi mai du, nisini teachers ni phrang mainai du, odehe nisini lugurao ni phrang. Bo jinis bangdao kha thikhade masi sense of competition bo phaina. Nisi mithiya, bikri bo baodu e matric pass jakha ning jakha, STH quota haning ide maidu, ode maidu, elen jalang lana. Je ode hela jaya da, duhala jini matric pass jakha, thikhe ning ANM nurse bo phori phudumu. To ANM nurse haning saobisi dong. Bangya, gin giri thina thikhade, duhalai thikhade. Thikhela, masi la ang guidance thikha. Next jakhala nisini bo focus. Ang de bo aim khe lada da, erha ang sohiman nangma. Ora sosi ang phoriman nangma, eke thidada, bo focus yaba giriba. Odehe, third point, ang nani jete triangle ni bo maktam vertices, bo jakha thikhade, time management. Duha ansarao buthu school ha thangdu, college ha thangdu. Phai dada, ar laisi phoriyakha. Class ang phorikha da, ode thi. Te bo khe nisi revise khlaiya thikhela, nisi khaha de phunang niya. Revise khlaiman nangma, daily studies khe nisi khlaiman nangma. Silebi, thikha, once you have mastered that art, nisi khaja sisi jajaonang, hamjaonang. Nisi bo pora khe nisi khmao habre thikhade, bo physics khe thila ba nisini English khe bo thila, bo khe nisi khmao hapdada bo khe retain khlaiphudu thikhade, bo khe boha se bo interest grow khlaima. Thikhela nisi bo khe retain khlaiphukha thikhe se exam hala repphuma thi. Niya, bo khe brain ha dongkha thikhe se bola khaikho phuma da. Duha last minute ha exam jabani dain sisna ha se phorima jendu. Bo brain la bislei laso phuma. Bo brain ni bo capacity dong thi. Yahona nisin muthai sama, bokhro sama, thuma jayama, ode thikhela bola janang niya. Thikhela, bo khe nai ang nisi khe thima baodu je, masi fix khlai nisini time khe. Suppose nisini parental guidance giri, ba kom, nudu ning, bo khe ning laisi eba yaosi ema nangya buma bupha khe. Nadi ning siya khe thiyadu, ede khlai, ode khlai thi. Mlai ni buma bupha du sunjabani thidu, nisi la thiyalo. Bo khe nisi baoma nangya, jar jar khe nisi motivate khlaimani khlaihi nai. Thikhela nisi, jodi nisi 6 ghonta khe sining thudu, ba 6 ghonta khe thuma khe nai, ole thikhela nisi 12ta ha se thudu, thikhela 6 baji ha baijama nai, nihala 11ta ha se thudu, thikhela 5 baji ha baijama khe nai, phrong ha baija dada, khaisa ghonta sila phori. First subject nisi te choose khlaidu, khaisa easy subject khe choose khlai. Half an hour le bo khe phori blai kha, thikini bo tougher subjects ha nisi dopha itha. Boni yakhon la noni khusi bo dangma nangla phure, bagan ha bo dangma nangla phure, buma bupha jang khaisa juruma bo nangla phure. Bo buthu khe bo khlaiphunang, ode bo khe khlai dada se nisi bo college ha bo thangma ba school ha bo thangma. Ang de nukha sorasi, duha phrang maithai bo sgang ha, maithai do sgang ha. College ang soikha, college ha duha nisi andane buma bupha khe do demand, ne bike rima nangma. Nihala bede thangma college ha. Sgang hala nogo je, jini bupha thu ba buma thu bo bunsila himhi se thangma lo, bislei kilometer jala. Himhi thangdu nihala jini time ala bus ha bo thangba. Sunjabani ning bike nangba. Acha, bo grao